Iya. Iya, iya. Iya. Alus gasnya, alus. Alus gasnya, Mama. Alus gasnya. No, ada no, ha? Tenga langsung bola nina, bola? Iya. Bola gabe. Ya. Kena, kena bola nina, wah. Oh, iya. Maro aku tanya mikir lu. Iya, bola nina. Anu, anu. Halö. Lah, lawai ga, la, la, la. No, pas lawai. Lah, anu. Ra'u tanga mamamö. Ah. Tema kae, tema. Ah. Bola gabe. Bola gabe. Itu gabe ya, ya? Ya, mama, iya. Tengok ini, ada ini, ha. Bola gabe. Oke. Ya, ya. Depan ni patung lima. Kirim sama aku ya. Iza bola na, iza bola na. Tema bola, Ma. Nah. Harus sama ni. Halö, nah. Harus sama. Ra'u tangan ini, ila-ila, Boy. Bola dede. Bola talifusö. Satua talifusö ma Ina Helpan. Ema sa? Ena, ena supina seli, ena kok. Lau, lau. Ema sa? Tema yuk. No, no, no. Bola nuwu. Hanya zo tema da'ö? Nah, uli manga huli kau kan? Ke nakita ini gawe na. Iya. Mau lahal kesepakatan permendagri. Lagi. Bola sama terus, ya, saya kalah saya. Nah, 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 Bu. Sama terus. No apa itu, no apa? Bola si'o sanema li. Hah? Itu dan bu hanya. Lau. Hah? Ania jande. Yo so wago. Oh. Ah, cocok, cocok. Jadi, kami nak di dokter ni, macam mana ni? Mana bisa tengah main phone dah? Ini siapa main? Kamu di aku dah, masih main dagang. Lagi. Masui ita ba bola banua, satuada Ina Romi zanema. Eh, bahaya. Iya, makasih, Om Basa. Mana ka? Mana ka dia nama Elvan? Lo kulo habe ke gusabe. Perlu banua ya no. Masui ita ba bola agama, so tema talifusöda Ina Fil. Ya'e. Ba, apa ini, kayak urusak umur jai. Ba, ke bola, apa kata nama gitu, ini sudah bosan aku. Phone akan, iya. Kayak kau di WhatsApp. Ah, bala. Ini nggak usah ada. Bangun hadiah dah. Masui ita ba bola fareta, iwakili satuada Amagariu. Föna ifasao. Ini kepada föna? Yep. Ah, kalau boleh. Ama kakak sekali dah. Sorry, guys. Oh, iba.